Khỏi. Đâu. Mà chết của mẹ Phượng này om lắm, bọn Păn là thông đấy, bác om này. Nhà ông lẩu chén ô, chén đúng thả sao nữa. Sao chứ nhảy đấy. Chén, chén nào, chén nào. Ô, chén à. Mà khẳng định tôi cúi chén nữa dạ. Đấy, dù pươn nó mới há dệt phần đừng đồng ý. Ngại. Nó cầm mưa rồi nó có cũng ngắm phần hứng nó đấy. Phần cáu hết à. Lo sia, là mình pên phủ mái đó là mà. Nói quá đủ quá à. Ô, mai buông à, hê đấy. Bên mi à. Đi đi hê. Miễn nhắm đi. Ô, không dòng gì à. Nó phân nói chén à? Đấy. Nếu bố hủ dòng mày phổ biến nhảy thôi. Cái đấy, cái sự thái khổ sự đấy đi, chứ đâu có mi chu mi xảo đâu, sao ý nào. Ao đó. Ôi, mà ao tán chân quốc, tin quốc mứ này. Mưng chạy ý nữa mà đó, cũng po lầu đâu, ý nữa mất. Bơ ngài đâu, lúc nói nòng nạp về chiến đấu này là tiền nhớ ông có nạp. Tôi đi như nào? Ôi, ôi, kháy ơi. Chén nó rồi đây. Ừ, ông nói nhớ thôi, lúc ta mà nè. Bà đây. Nòng pi cái này phải nhớ tai nạn cắp phải nhớ mừng ý nà. Nòng pi ó sinh cu cái nói ý nà. Cơ hệ đĩa hẳn ông giáo sa nên có ba rồi ý nà. Ừ, có ngắm nó chỉ mi chu mi sao là.